Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 19, 2025, tlawngkai ni khat zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuannakmi pawl tla cu CNO le CDF Hualngo ram buainak. Hakha i ralhrang pathum mipi kut ah pe aw. Kali in Chin ram ah ralhrang mawṭaw 15 an kai. Ralbawi telin ralhrang 10 thi, vanzam pathum a siat neknek. Min Aung Hlaing khuapi lak sal a tum. India ralkap in Tamu peng i PDF 10 kap that ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak dingin kan lo sawm. CNO le CDF Hualngo ram buainak. Chin ramkulh sungah hrambunh in a tak i ralhrang dotu le khuapi la theitu CNO, CNDF le Falam peng sungah hmunram luah in umhmun khuartu CDF Hualngo ram ralthuam kai karlak i buainak cu khatlam unau pawl cun thuthang dik lo zetin leitlun mipi an than. A hmun rori um lotu pawl cun mipi thinlung vaivuanter dingin an tuah i, ṭambul lei maihlawknak le tangka laknak ah an hmang ṭangkai. Thuthang dik lo zetzet a suakmi zum thluh lo dingin ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Tufang ah CDF Hualngo ram ralthuam kai pawl cun Ṭiau i fimzirnak tlawng pawl khal khar thluh an tum. CNO, CNDF pawl hin CDF Hualngo ram ralthuam kai pawl hnenah an check gate an kan ding thu khal official zetin ca an kuat. Cutin CNO, CNDF pawl an thlen ahcun CDF Hualngo ram ralthuam kai pawl cun check gate kan ding i an rak kham ruangah cutin kap hnih karlak i buainak a suakmi a si, tiah buainak kiang i um, kilhimnak ruarung i hmin langter duh lo tualsungmi pakhat cun a sim. Hakha i ralhrang pathum mipi kut ah an pe aw. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah hngetkho zet i umhmun khuartu ralhrang kawngsil sung i minung pahnih le ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai palik minung pakhat cu an ken laimi ralthuam meithal thawn mipi kut ah an pe aw, tiah CDF Hakha cun May ni 18 zan lam ah thusuahnak an tuah. Chinland Defence Force, CDF Hakha ralthuam kai pawl i an thusuahmi sungah cun a liamcia May ni 15 ihsin May ni 17 sun tiangah Chin ramkulh Hakha khuapi sung i cangvaihnak tuahtu ralhrang minung pahnih le palik minung pakhat pawl cu ralhrang thuneihnak dokalh in tualsung hriamkai pawl thawn kom aw dingah an ken laimi ralthuam meithal thawn kanih CDF Hakha hnenah an pe aw. Ralthuam thawn a pe awtu ralhrang minung pahnih le palik minung pakhat pawl cu Chinland Defence Force, CDF Hakha ralthuam kai pawl in lungawi zetin kan cohlang i an lungawinak langternak ah tiin laksawng ah tangka kan pek hnu ah hmun himnak lamah kan kuat fel zo a si. Thuneihnak latu, ralhrang dokalh i cangvaihnak tuahtu ralhrang kawngsil kut sung in mipi ralkap kut sung i pe aw duhtu pawl cu ralhrang siseh, ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai an si hmanh ah kan cohlang i kan hnen i an pek awk a si ahcun an nun himnak hrangah a himnak lamah kan kuat ding a si. Cuih tlunah an ken laimi ralthuam thawn an pek awk thei a si ahcun lungawinak langternak ah tiin laksawng ah tangka kan pe ding a si. A liamcia May ni 15 sun khalah Chin ramkulh Hakha khuapi sung i um ralhrang minung pakhat khal nung in kan kai ngah a si, tiah Chinland Defence Force, CDF Hakha cun an thusuahmi sungah an tarlang. Tufang ah CDF Hakha ralthuam kai pawl cun Chin ramkulh Hakha khuapi an lak theinak dingah tualsung mino pawl hnenah sawmnak an nei rero zo i, ziangtikah Hakha khuapi lak doawknak an fehpi ding ti cu an rel fiang lo nain, 2025 kum sung rori ah Hakha khuapi lak doawknak an fehpi tum. CDF Hakha chairman cun 2025 kum sung i Hakha khuapi kan lak lo a si ahcun, tuihlan hnakin ralhrang thazaang an cak ding i Hakha khuapi sungah duhtawk in ralthuam an khawl aw thei ding. Ralhrang thazaang le ralthuam hriamhrei an bet awk a si ahcun, Hakha khuapi cu ralhrang kut sungin kan la thei nawn lo ding. Ral thu a si ruangah Hakha khuapi lak doawknak cu sun ah maw zan ah, tlawngkai ni khat ah maw tlawngkai ni hnih ah, fur ah maw ṭhal ah ti vek pawl cu rel fiang a thiang hrih lo, tiah CDF Hakha chairman cun a sim. CDF Hakha ṭuanvo neitu pawl cun Hakha khuapi sung i um ralhrang siseh, ralhrang kut hnuai ralthuam kai palik, Pyithu Sit, Pyusawthi pawl dinhmun in ralhrang thuneihnak dokalh in dothlengnak sualtu mipi ralkap kut i nan pek awk duh a si ahcun, khuasung ah siseh, khualeng ah siseh, khuitawk hmun khalah kan lo hmuak thei ringring a si, tiah CDF Hakha ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Kali in Chin ram ah ralhrang mawṭaw 15 an kai. Sagaing ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lamah ralhrang kawngsil pawl cu mawṭaw 15 thawn an kai i ral hmai an sial, tiah PDF Zoland Chief of Staff cun a sim. Tuisun May ni 19 zing lamah Sagaing ramṭhen Kali khuapi ihsin a suakmi ralhrang kawngsil mawṭaw 15 pawl hi hmunram um tualsung mipi pawl i an kawh dan in Suhkhin ta an luan zo, tiah PDF Zoland Chief of Staff cun Chinland Channel ah a sim. Kali khuapi lam ihsin ralhrang mawṭaw 15 pawl cu Chin ramkulh lam panin an kai. Curuangah khualtlawng mipi pawl khal ralring tein um dingah ralrinnak kan lo pe duh a si, tiah PDF Zoland Chief of Staff cun amah ih social media cahmai parah a ngan. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cu Chin ramkulh lamah hmunram nor in ziangtik lai caan khal ih ralhmai an sial thei ringring ruangah a liamcia May ni 24 ihsin tuisun ni tiang Kali le Tidim lamzin, Kali le Falam lamzinpi pawl cu zanlam nai 6 ihsin zinglam nai 6 tiang bai, innsang hmanmi mawṭaw, khualtlawng phur mawṭaw, biaknak lam ih hmanmi mawṭaw le thil phur mawṭaw pawl feh lo dingin CDF CDM Siyin cun an kham. A liamcia ni 16 January 2024 kum ah Chinland Council sungte ralkap pawl cun Chin ramkulh Tidim peng Taingen ih ralhrang umhmun khuarnak an lak hnu ah ralhrang pawl cu Kali ihsin Chin ramkulh lamah leipar ihsin ralhmai an sial thei nawn lo. Tuicum Kali ihsin Chin ramkulh lam ih ralhmai sial ralhrang pawl hi khuilam an pan ding ti theih a si lo. Dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in teh an kham thei hmang pei maw tiin hmunram um tualsung mipi pawl cu an khuaruahhar laifang caan a si. Asinain ralhrang thazaang mipum 200 hrawng cu Mualpi khua khal an thleng hrih lo. Kali khuapi lamah an kir sal ding zum a um. Taingen an thlen lo a si ahcun Chin ramkulh lamah hmunram an nor tiin relfiang a theih lo. A san cu Kali ihsin Chin ramkulh lam ih ralhmai hung sialtu pawl cu Chin ramkulh thlang loin Kali khuapi lam ih an kir sal ṭheu ruangah a si, tiah operation lamzin zohnak tuahtu pawl cun an sim. Ralbawi telin ralhrang 10 thi in vanzam pathum a siat neknek. Paku ramṭhen Tawngngu khuapi Ketumati letat kem cu 107 mm rocket thawn kan kap ih cumi ah Lieutenant Colonel minung pahnih telin ralhrang minung 10 an thi ih raldonak jet fighter pahnih, Y-8 pakhat le kudawng khal a siat thluh, tiah Brave Warriors for Myanmar, BWM cun May ni 19 zinglam ah thusuahnak an tuah. BWM ih an thusuahmi sungah cun May ni 18 zinglam nai 1 le minit 48 hrawngah Tawngngu khuapi Ketumati letat kem cu 107 mm rocket 11 thawn hlawhtling zetin kan kap suak thei ih cumi ah Air Force officer Lieutenant Colonel dinhmun nei pahnih, Lieutenant Colonel minung pahnih, Captain dinhmun nei minung pahnih, Air Chief telin a dang ralhrang minung paruk, an zatein ralhrang minung 10 an thi. Tuvekin hlawhtling zet ih mission kan fehpi theimi hi U Thing Kui ih nauhak fimzirnak, raldonak vanzam thawn bom an thlakmi kan riah a sia tuk. Tuvekin hlawhtling zet ih kan lehrulh theimi parah kannih lam cu kan di a riam zet. Rocket thawn nasa zet ih kan kahmi ah ralhrang minung 12 pawl khal in thidok nung ngan in hriamhma ngah ih a ranglam in ralhrang sizung ah an phur cih tiah kan thei. Cuih tlunah ralhrang pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi parah duhdawk ih bom an thlaknak jet fighter pahnih, Y-8 pakhat khal hman awk ṭha nawn loin a siat thluh. Vanzam ṭumnak sungih kudawng khan khal meisa a kang ruangah vanzam ṭumnak sungih thilri phurtu mawṭaw, vanzam ṭumnak sungih officer pawl umnak inn pakhat, vanzam thilri hleitlu retnak kudawng pahnih khal a siat thluh tiah kan thei. Tawngngu vanzam ṭumnak hi ralhrang kawngsil pawl in dam buarternak ih an hmannak hrang a thupi tukmi vanzam ṭumnak a si ih, tufang ah thlanglam dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl bom thlaknak ih an hmannak khal hi Tawngngu vanzam ṭumnak in a si. Cuih tlunah raldonak vanzam thawn bom thlaknak ih an hmanmi ah hi Tawngngu vanzam ṭumnak hi a thupi tuk ih an hmanmi a si ruangah BWM mission 37 hmin in do awknak kan fehpimi a si. Leipar do awknak ah dothlengnak sualtu pawl hman do ngam nawn lo sunzatlaknak tong ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam rinsan in do awknak an fehpi ih dothlengnak sualtu pawl lawng hman si loin Depayin peng U Thing Kui khua ih fimzirnak tlawng le sia, siamah pawl bom thlaknak telin Myanmar ram pumhuap ih um mawhnak nei lo tualsung mipi parah dik lo zet ih bom an thlak ringring ruangah kannih cun pehzom in ralhrang kan do vivo ding ih ralhrang vanzam ṭumnak khal kan kap vivo ding a si. Dothlengnak caan sungih hlawhtlinnak kan hmuh vivo theinak dingah ralhrang kawngsil pawl ih vanzam ṭumnak kah siat thluhnak, raldonak vanzam an hmanmi siatsuahnak, vanzam mawngtu pawl siatsuahnak, vanzam diesel an ngah thei nawn lonak ding, bom an tuahnak cehzung siatsuahnak telin vanzam ṭumnak ih thilri an sek awknak pawl khal kan ti thei tawkin siatsuah vivo ding kan si ih, nasa suanin ralhrang do vivo ding kan si ruangah ramsung ramleng ih um mipi pawl khal nan ti thei tawkin bomnak in pe dingah kan lo sawm duh ngaingai a si, tiin BWM cun an thusuahmi sungah an tarlang. A tlun ih ralhrang do awknak sungih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Brave Warriors for Myanmar, BWM, Mountain Knight Civilian Defense Force, MKCDF, Anti-Coup People's Liberation Force, ACPLF le Tan Thawng Saklam hmunram ih special pawlkom pawl ṭangkhawm in domi a si. Min Aung Hlaing khuapi lak thluh sal a tum. Ralhrang council pawl ih an tuahmi rampi hrilawknak tikcu a kim hlanah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun khuapi kan summi hmuahhmuah kan lak thluh theinak ding, hmunram kan ciah neh vivonak dingah leipar ih doawknak siseh, raldonak vanzam thawn bom thlaknak khal tuihlan nakin kan fehpi sinsin ding a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Naypyidaw ralhrang thuthang hrampi pawl ih an phuan dan vek a si le Russia ramah China President thawn a tong awtu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun May ni 12 sun ah operation thu pawl a kut hnuai ralbawi captain le ralhrang media pawl cu ko in thurelnak a neihpi. Cuih hnu May ni 15 le May ni 16 sun ah military command pawl cu Naypyidaw ah ko in thurelnak a neihpi lala. Cutin operation fehpi dan ding thu pawl ruangah nitin rori in thurelnak an tuah. A liamcia kan dung zarh ihsin thawk tuihsun ni tiang operation fehpi dan ding an rel. Cuih thurelnak ah cun ziangtin khuapi kan la sal ding, ziangtin operation kan fehpi ding, ziangtin ralthuam kan sek aw ding, ziangtin ralhrang thazaang kan sek aw ding, ralthuam operation sector tinkim rori an rel. Ralhrang pawl ih operation thu khal a danglam thei. A liamcia May ni 15 le May ni 16 sun ih an tuahmi military command thurelnak ah cun hmunram an lak thei sal dan ding a thupi bikin an rel tiah kan thei. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing Russia ram ih a tlawnnak ah China President Xi Jinping thawn thurelnak an nei ih cumi ah Myanmar ram ukhruai awk dan, zalennak, ramri neihmi thu le Myanmar ram sung ih rualremnak a um thei dan ding an relmi ah lungkim tonawknak an neih hnu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun khuapi an sunzomi lak sal thei dan ding le operation fehpi dan ding thu lawnglawng a kut hnuai pawl hnenah thu a relpi, tiah Naypyidaw ralhrang thuthang cun an phuang. India ralkap in Tamu peng ih PDF 10 kap that. Sakai ramṭhen Tamu peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF pawl cu India Assam Rifle pawl ih an kah ruangah minung 10 an thi, tiah thuthang hrampi cun an phuang. Hmunram um thuthang hrampi pawl ih an phuan dan vek a si le India le Myanmar ramri pehtlaihawknak hmun pakhat ih um hmun khuartu Tamu District PDF pawl cu a liamcia May ni 14 sun ah Chandel District New Samtal kiang ih hliakhlainak tuahtu Assam Rifle pawl in an kap. Ziang ruangah an kap timi cu theihfiang a si hrih lo. Ralthuam zun sarih khal an laksak tiah kan thei. PDF pawl umnak hi Myanmar ram lam deuh ah a si. Ziangtin buainak a suak thok ti khal kan thei lo. Hi thu ah Tamu peng sung ih representative palai pakhat khal si in Tamu District Pa Kha Pha ṭuanvo neitu U Min Naing U hnen ih pehtlaihnak kan tuah tikah NUG hnenah thuhla kan thlen zo. Amah in cinfelnak an tuah ding tiah in sim. Assam Rifle pawl ih an thusuahmi sungah cun a liamcia May ni 14 zinglam ah Manipur ramkulh Chandel District National ramri pehtlaihawknak New Samtal kiangah kan ih Assam Rifle pawl in hmunram hliakhlainak an tuah tiah in thei. Cuveten ralthuam kai pawl cun in kah ruangah kan ih khal in kan kah vemi a si. Kap hnih karlak doawknak ah ralthuam kai minung 10 kan that ngah ih ralthuam meithal khal kan laksak ngah a si, tiah an rak phuang. PDF sung ih nunnak liamtu pawl cu Myanmar ram sungah an kuat zo tiah thuhla a um nain Tamu District PDF lam cun official zet ih thusuahnak an tuahmi a um hrih lo vekin PDF sung ih nunnak liamtu pawl thuhla khal official zetin thusuahnak an tuah hrih lo. Hrekkhat ah India acozah pawl ih hmalaknak an neihmi ramri hruang an kulh tummi thu ah Tamu peng sung ih cangvaihnak tuahtu PDF pawl ih an kham ruangah tuvekin doawknak a suakmi khal a si thei, tiah hmunram um thuthang cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.